Только вдумайтесь, они составляют 70% всех покупаемых в России полуфабрикатов. А среднестатистический россиянин покупает их не реже двух раз в месяц. Удмуртия — пельняньлэн дорез. Та бренд улсын шаерамы 2015-тӥ арысен радъяське «Пельняньлэн дунневыл нуналыз» фестиваль. 10 нунал ӵоже пӧртэм интыосын ортчо пельнянь кутонъя вожвылъяськонъёс, асьме сиёнэн герӟаськем шудонъёс, адӟытонъёс. Нош бадӟым шулдыръяськон ортчиз кӧснуналэ Ижкарлэн шор площадяз. Котькудӥз мылкыд карись веръяны быгатӥз пӧзьтэм, гурын пыжем пельнянез. Игралэсь сиимы ини пельнянь, сыре Сарапуллэсь но сиимы ини. Асьмелэн но пельнянь вань, ми но кутӥськом пельнянь. Пельнянь зэмзэ но удмурт калыклэн сиёнэз шуыса, оскытыны кулэ быдэс дуннеез, вера Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн тӧроез Светлана Смирнова. Тросэз шуо ведь, со ӟуч шуса ведь, тани сибирской пельмень шуо. А уг тодо же, кытысь со потэмын, со кыл. Соин ик валэктыны кулэ, просто валэктыны, вераны. И соку соос но шуозы: о, зэмзэ но Удмуртиысь потэмын шуса. Шор площадьын сяна, шулдыръяськонъёс ортчизы Эшъяськонлы сӥзем монумент но Иж тымет дурын. Котькин быгатӥз сюлэмызъя площадка бырйыны. Кин ке пельнянь сиён висказ концерт учкиз, кин ке пельнянь спорт шудонъёсы пыриськиз. Покчиос шудон корка площадкаын дырзэс шулдыр ортчытӥзы. Куноосты пумитазы 100-лэсь уно волонтёръёс. Соослэн тыршеменызы котькудӥз лыктэм адями капчиен быгатӥз кулэяськонъёссэ быдэстыны. Татарстанысь вуэмын, Пермиысь лыктозы, асьме гуртъёс, асьме городъёс ваньмыз татын. Ческыт зын потэ, пельмень ческыт, шунды яркыт, туж умой. Пельняньлы сӥзем фестиваль Ижын йылпумъяськиз, нош ёросъёсын со азинтӥськоз. Кык ар ӵоже Эгра ёросысь Гудекшурын ортче «Пельняньысен Китайёзь» фестиваль. Туэ сое ёрос центрын март толэзе радъялозы. Нош куартолэзе Кез ёросын ортчоз «Пест-фест» фестиваль. Куарусёнэ та ужрад борды итӥськоз Дэбес ёрос. Отын луоз удмурт сиёнъёсъя «Зарни ё» фестиваль. Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.